Терент Ҷаниа иажәеинраалақәа ирылхны 35 ашәа аԥырҵахьеит еицырдыруа ҳаԥсуа композиторцәа. «Иама-иама ицеит», «Уԥры сара сашәа», «Сылашара», «Амра ҿыц гылеит» уҳәа, арҭ ашәақәа шамахамзар дарбан аԥсуазаалак ҿырҳәала идыруеит. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩа ҩадара иақәурхыз аԥшьы, удгьыл хазынаҿ ужәлар аԥшәымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Ахәыҷқәа ракәзар, аиԥыларақәа раан ажәеинраалақәа рыԥхьара даналагалак, азал аҿы итәаны ицырҳәон ҳәа ргәаладыршәоит иахьа иҩызцәа. Сара ибзиаӡаны исгәалашәоит уи, аус зциуаз акомпозиторцәа Васили Царгәыш, урҭ ашәақәа даара ирацәаӡаны ирымоуп, иара убасгьы дара ашәа еицырҳәон. Терент агитара ирҳәон, Васили Царгәыш ашәа иҳәон, Терент иажәеинраалақәа ирылхны. Абна илалан инеиуаз бга хәыҷык натәеит, аҵла иқәтәаны игәаҭеиуаз арбаӷь уа иабеит. Ари ажәеинраала иара данаԥхьоз аҿар, азалқәа рыҩныҵҟа итәаз аҿар зегь ицырҳәон. Арҿиаҩ изы зынӡакгьы қәра дуӡам. Терент абри ачымазара бааԥс ихьымӡазҭгьы, иҵегь дҳавагылазаауан. Имшқәа шааигәахахьаз, аха арҿиаҩ ду, арҿиаҩ бзиа, иагьа аԥсра иааигәаӡаны даԥыларгьы зегь акоуп, иара икалам шику, иара иажәа шиҳәо ихықәиҵоит. Шәара ибзианы ишәгәаламшәо Баграт иажәеинраала шанҵәо, зшоура хьшәашәаз, уи дпоетым, аԥшқа иԥхыӡ еиԥш наҟ дымҩасуеит ҳәа. Абас акәын Терент дшааз. Есымша ажәа дазҟазан, ажәа бзиа ибон, ажәа азыҳәа ихы-иԥсы иҭиуан, убри ала адунеи дықәын. Терент Ҷаниа диит жәабранмза 1937 шықәсазы Кәтол ақыҭан. Ажәеинраалақәа рыҩра далагеит ашкол аҿы аҵара аниҵоз. Аԥсынтәыла, уда схәарҭам, сукәыхшоуп, ихьшәашәома сара снапқәа иукәыршо, уара усуцуп, маҭәа ԥхало ҭасыҳәҳәоит, аԥхьарцагьы ашәа ҿыцқәа узацысҳәоит. Раԥхьаӡа иажәеинраалақәа кьыԥхьын ажурнал «Алашара» аҟны 1955 шықәсазы. Авторс дрымоуп 20 иреиҳаны ажәеинраалақәа, апоемақәа, ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа еидызкыло ашәҟәқәа. Терент Ҷаниа аус ицухьаз Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу игәалашәараҿы даанхоит имҩаԥыргоз алитературатә усмҩаԥгатәқәа зегьы ирылахәыз поетны, шәҟәыҩҩны. Сара сзы школак иаҩызаны абас иҟан, избанзар иара иԥсҭазаарагьы, иуаҩышьагьы, иламысгьы, ипатугьы убыс еиԥш ала иҟаз иакәын, арҿиаҩы дшыҟазааша аԥсҭазаараҿы, ижәлар рҿы абас дыҟан Терент Михал-иԥа. Аԥсҭазаараҿы даара зегьы имарианы изауз дреиуаӡам. Иара идыррала, иара иԥышәала, иара илаз абаҩхатәрала аԥсҭазаараҿы, аԥсуа шәҟәыҩҩраҿы аӷьараҳәа дгылан. Апоезиаҿы акәзааит, апрозаҿы акәзааит, аԥсуа милаҭ журналистикаҿы акәзааит, Терент Михал-иԥа иџьабаа даараӡа ирацәоуп. Ауаҩы иԥсҭазаара даналҵлак, ажәа ԥшӡақәа ихырҳәаауеит ҳәа. Аха Терент Михал-иԥа изыҳәан, игәалашәара азыҳәан, иага узҳәозаргьы, иара даԥсан, уи, ҳәарада, ари цәыӡ дуны иҟазаауеит ҳлитературазы, ҳкультуразы, избанзар есааира имаҷхоит арҭ рабиԥара иаҵанакуа ашәҟәыҩҩцәа. Терент Ҷаниа СССР ажурналистцәа реидгыла далахәылан, Аԥсни Урыстәылеи ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа дрылахәылан. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультуратә усзуҩ ҳәа аҳаҭыр хьӡы ихҵоуп. Дыҩуан аԥсышәала, аус иухьан Аҟәатәи аԥсуа школ-интернат аҟны рҵаҩыс, ааӡаҩыс, аԥсуа радиоҿы, агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аредакциаҿы, аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа «Алашара» редакторс, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩыс. Аус ахьиуазаалакгьы иҩызцәа ргәаҿы даанхеит иаамысҭашәаз, агәамҵра зламыз, зыламыс ҳаракыз уаҩны. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструкова, Аԥсуа телехәаԥшра.